Ya'ay jantsy ja samëts nëdëx, tsay tsëwyë jantsy awëdyjtë këjyë. Nadën tëj kyaxtë madyaktë, tsa say jadën tëj tjamyëch të. Kana jaya'ats yëjk ijtpë kana nëdëx a'ax xëmët axëkyë i'its ijtpë, na tëjën jantsy tuktsach tuk'ayojë, ti katijyë tëdëx yajwantyë tsyakutsënëjnë. Pues në madëj jats më nëyoy adëx tsim nyë, pues jantsy tsim nyëdën jo'ox i'ixnë tsom xap jo'oy yë kyudyunk, të tuk kudinë kadën në adën nusan dëj në majk tëx. Jats më nëyoy adëx tsim nyë, ti komëts nadëx tsim tsiuk tsach tsim kayuj yë mawë mayujk. Pues ti jantsy tsën madyaktë, ko xatë nëkxë, ko këwayëm kakëp dokxë nëjyayë, mets nëjyayë ti ëch dun menyë aw kyëxnë dun kawë antyë. Tsibuk i'ixpëjtsë, tsibuk i'ixpëjtsë. Ti nya odyëdën tumbëts jatyë pëyoj kynix nëk myen je xikxon kax, pero kax nëyonyatsym tsip këwëp mëch në nets nëkë ka'a tsapkaknë tsip myak junëp kyëxnap nëbëk, nëm ka'a nëdën ka'a nyanë ka'a dën deji'in nyatsyaxikyë odyë nyanëm nyatsyanëmët saj anch nyanëmët, ka'a dën deji'in kyëm jabom jadëkon ka'a. Tonya kyukëkyojmë nëmbë katëx yajnë nëdëx xëwi'i nëmbë, tsay xëwi'it jantsy awëdytë kadën di'i nam kyoxnë machyoktë nëdënëx të, ko tyëm dek i'ixtuy të myadën kuk myanë i'ixëch. Chosos mani yon rashi ñiw mani ndeki, pues cuchu ndeki chin chiw guidau chin sadin chin chik na ñiw nuk shin wa rashin ñiw wa palador lux tabat cu ta shku chim ndeki. Ti ku jadën kyëxu'un mijts ney xi'i, ti kap mëts xawën tsik nëchujën kyëxu'unts më tsëk pachaj konë kyëxu'un konyëtë tsan konë kaxë, ti komë taku'utyë konë tyëm yë pawë tyë, pero ku jadën casi tyëm byatëm ëjts mëch ëx asta tuk ji'ib ku jadën jamawëy. Xobët ex yë somex matyë yë soyë xan tsiakëy tsiakëy. Të cadena de gaw canë yaw jantsy tuktsach tuk'ayow, pues mets nëkë, pero como nëdë shi den como tsik sor caw nëga aptsi ca të shi den yaw shi në yaw në më pët suj yaw chi në yaw pë ca chi ca chi tsiek anchi stu anchi ka'a. Xu'uk wanëp, pero jadënyë ka'a dejtyë pujpë dyë i'ityë tsëp xa i'ityë. Nëka tsëk jadën dejtyë në mëwa'a, oy dun yawëp, pero ka'a mëch jadën të tsyuk ayojë, jadën të myawëp, ko mëdyë nya nyax ko majk xëw tsadë ko kë majk puxkë, tsaj na'a ochyan tsajtyë. Tsa kam na kam pa'a ximo tsa pa'a its dënam pux jo'ot kajpë jo'ot pam nëyë ji'i tëp nëya'a dë kyukëkyojmë. Ka'anë nëya'a myëmatskë yaxpë xa'a nëmë, ka'anë nëdëx nëmë, ka'a nëdëx nëmë. Tya jëpxë mëts në xam pëdyëk. Pues pidico jan tsim guiabidic tsinibits. Uni yo ka ka tsimibau dio quimibau dio uish jadën. Kadën tcu ish siga dejin tcu go jadën ka. Jesús midishim, Jesús midishim shiu kadën tsimi gutayiu kadën chaus maselish yiu. Kum tsim as nawyotyë, kum tsim as wydyë jamë nyëdyë xi'ik tawën këxë adyjnë. Otsas më nëyax tsim nyëjmë, otsas na nyëdëx tsim nyëjmë, tsa tuktsach tuk'ayoj, Jesús tyënon. Kats nëyatë tsëmbyatë ko mëch jadun mëkapxëkëy. Bueno, jadun ëjk nëmë. Ko mëch kawëk mëkapxëkëy, ëch mëch nuk nëmë tu'uk awë ayuujk mët yë chyawë yë jo'ot kuk atmë. Ëts madyë chyaw ja ëch tëm tsiaw ayojëk yojëmëp nëmë, ka nyëdëx pënëm jantsy tsiajatpë jëdën, jantsy chyaw madyaw kyësëk nyëmë. Ëts ka nyëdëx jantsy, pero kap dun ayojëp. Kap mets xuk ayojëp, mets pë ajts xi'in nëmë ajts tsiaw ayojëp, ko tsadën, ko ëjts takuts, ko ëjts tëkëxtuy, ko tyënxëk yën. Such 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 wen wyawn kunch kach timbiaw. Kuts mets nex tuk'ayo'o pas neka amënyë nich na. Bueno, mets najaw ska yawni. Ska jadën di'i nyaw tsiji jadënë na jabom jabom ma nyëdëch, xumëd taxik, xumëd taxik, xumëd taxik. Ka'a dëj nujts tsim yuk anojx nëmë, dëj nujts tsim yuk anojxnë, tsa dëj nëmë. Nëdëx jantsy tsim nyakaxpë nekë, tsim nyakaxpë. Ëjts ka'a nëkx ayojë. Mosë patyajtë mëch jawëk wax xi'im min. Xi'im tu'ukë jo'oy unkë nëmëk, kap xëbë nëko'ox. Ok atsëk nyëm i'ix nëyoy. Të xax tsim tuk'ayowjë, të xax tsim tuk'ayowjë. Të xnëkäjpxy, pero ka'ap maxu'nk tsojk, ka'ap ntsojk tsëm mëët, xëti tu namajpë wa'n, tyum tëkë, ex nayë, ex nakyäxp, nayëtë'n mejtsnë. Ojë, tsë ka't nëmë. Ja, mejts pë ko ëjts nëm ko xi'ij tu'uk wa'an, tukmëto, uk nayëtë'n taxëktë, pero kyëtëm ayo'o, tsë kë nëmë. Ka'anë ya, ka'anë tëy. Nëkäjpx, ëjts mëët, nëmë ka'ap ëjts tsëm yonjë nëkäjpx. Tuki'iny matanëp ëjts, mënxox tsëm nyë ti wanteji tsëm nyëkäjpxë. Ka'anë jotkujk atäm xëmëts, ta jotkujk ajtëm xëmëts. Pero kyëtëm ayo'o, ko najty nëkäjpx tsom nëm, ko xi jotkujk'atëp, nëjawë ayuujk mëti nëkäjpx, nëjayën tuk'ayo'ot. Entonces ne'ek pën may, ne'ek tsëm nyëkäjpx'änë në. Timts nëtëx, ti tun, ti tun, kati ko kamponso. Të kyukë, të kyukë, të kyukë. Nëjäw, të tam kyukë, kyoj, pas të nëtëx, putsy nëkäjpx, ko ti tanam nëkäjpx'äm. Pero kax ayo'ot, ka nëtëx nëkäjpx, ko putsy të kyaw jyuk xëpëjknë. Nëkäjpx'äm, kax nëkäjpx'äm. Ka, pero käjpx tsëm nëm, ko xi mas tsuj, mas tsuj, të'ëx mas patsyaj jo'oy, mëti xatëx nëkäjpx. Ka'ts mejts tsëm yuk, ka'ap nyäx tsëm yuk tsojknë, nëm. Sutsë jatë, ka'ap yë matawyatänë. Ka'ayë. Ka mejts näxpawenmay ko wenk jä'äy. Nayëtë'n nanyëtëx jam, nëmë ko ëjts yëkxon nëkuwa'a, nëkuyëtë'n. Nëkuwa'a. Tsu'ujky janyäx. Ka mejts näxpawenmay kots nëwenk jä'äy jam jatë'n wenmay. Pën jatë'n muk tsojkëyëp, nëmë, ka yo'oy, jakts yë pën jatë'n tsatsy tsyojkëyëp. Bueno, xanëkäjpxy, pero kyëtëx ayo'o. Jëts ka nëm nëyo'oy. Ti nëkäjpx'äm, ti nëkäjpx'äm, ko mejts jëm tunpäjt? Ti nitë ä'äx. Awä'änë mëj, yëkxon, yë xon mëj. Eso sí. Sutsëm ëjts nëmp ka. Pënëm ts'ëjts nëmp ka yo'oy, aj, nëyo'oy, nëmë, pënëm ts'ëjts. Pues sí, más, eso sí. Awä'änë mëj tyëjk yë nëtëkëk, yë jä'äyëp, të wi'it ixëp, wi'it ixëp, wi'it ixëp. Ëjts ka'ay, tsëknëp awëy, sutsëm ëjts. Awä'änë mëj, të ko pani kë'n jä'äyëp nëtëkëk, të nëmp ka. Pero ayo'op. Ay, ay, ya está esa moto, campo, ya. Maxk së pëntu pyatsëk. Nëmp ka, suts. Pënëm ts'ëjts. Pënëm ts'ëjts nyëkxon. A su vez, o sea, yo. Oh, jä'äyëp yëkxon kuxë. Qué bárbaro con los jä'äy, pues. Ahí está, saludos para Jiménez.